چھوٹی سی مسجد، غریباں نی مسجد۔ اتھا جیڑا وی غریب امیر گزرے تو اتھا نماز پڑھی سکنا ہے۔ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، مسجد ہے ایک، اس نی یہ چھوٹی سی دروازی اور اگے صفاں اتھا دو ک ڈڑی جنیاں تے تقریباً ماڑے خیال اچ 10 بندے تے آسانی نال اتھا نماز وغیرہ پڑھی سکنے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان وچ ہوسو۔ دوستو، جیسا کہ تساں کی پہلوں دسیا سی کہ گرمیاں کافی اس ویلے ہوئی گئیاں، گرمیاں وچ باہر نہیں نکلنا ہونا۔ تے اج موسم تکو تے تساں کی چھاں وغیرہ نظر اچھنی ہوسی ہے، کیونکہ اس ویلے بادل چڑھی چکے اور شام نا ٹائم وی ہے۔ تے موسم، انشاءاللہ راتی بارش ہوسی ہے، دعا کرو بارش ہوئی جائے۔ تے پچھے تساں کی ایک بوہڑ نظر اچھنی ہوسی ہے، بہت بڑی بوہڑ ہے۔ اس نا اگر منڈھ تساں تکو تے یہ بہت ہی بڑا ہے۔ تے اگر اس منڈھ نال تساں تکو، تساں کی جیڑا ہے نا، وہ لگا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے سیمنٹ، تے دیوار مطلب چڑھی ہوئی ہے، تے اس بوہڑ نی سیفٹی بنی ہوئی ہے۔ تو اس نے ارد گرد نال ویسے اگر کوئی بندہ بہنا چاہے، تے مسافر وغیرہ گزرنے، تساں کی پتہ ہی ہے، راستیاں اپروں، تے دھپاں وچ، گرمیاں وچ بندہ پھر جگہ جگہ بہن نی کوشش کرنا، اپنے آپ کی پرسکون کرنا، تاکہ تھوڑا پرسکون ہوئی جائے، تاکہ پھر اگے سفر پر جائی سکے۔ تے اس وجہ سے لایا گیا تاں جے اتھوں کوئی مسافر گزرن تو اس نے چھاواں بہی سکن، کیونکہ اگے پچھے وہ بہسی ہے تو اسی کی لگسن کنڈے۔ تے پھر وہ پرسکون نہیں ہوئی سکنا، پھر ہور اسی ہور پسینہ ایسی ہے۔ تو پھر وہ اس صاف ستھری جگہ بہے اور اپنے آپ کی پرسکون کرے۔ تے اگے تساں اگر تکو تے یہ بوہڑ وی کافی بڑی ہے، بہت ہی پرانی بوہڑ ہے۔ اس نے کچھ تندلے تساں اگر تکو تے سکے ہوئے تنے، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے سکا ہوا، کیونکہ کافی پرانی بوہڑ ہے، ماڑے خیال 150 سال وی پرانی نہیں ہونی، زیادہ پرانی ہوسی ہے۔ اسے بوہڑ نال تے اگر تساں اگے پچھے نظر مارو، تساں کی یہ روڈ نظر اچھنی ہوسی، ایک کچی روڈ ہے، اس بوہڑی نال بالکل ہی گزرنی ہے۔ یہ جیڑی بوہڑ ہے، یہ کتھے آ؟ یہ انکر تساں اچھو گنچور نے راستے، خادم آباد نے راستے اگر اچھو انکر، تے تساں کی یہ بوہڑ ایک راستے وچ نظر ایسی ہے لگی ہوئی۔ تساں راستے پر اگر تساں گزری تے اس سائیڈ جاؤ، مغرب والی سائیڈ، تے تساں کی اتھے اگے کنارے پر نظر اچھسی ہے ڈیم، تے اس ڈیم وچوں مچھلی وغیرہ وی نکلنی ہے۔ تے سونا تے تساں کی پتہ ہی ہے، بہت زیادہ نکلنا ہے۔ سونا کیڑا؟ ریت، ریت اتھوں نکلنی ہے۔ تے اس نے ریتاں نے تساں ڈھیریاں شیریاں اتھے اگے پچھے اس جگہ نے تکی سکنے ہو۔ اگر بیک پر تساں کی دساں، تساں کی وہ ڈھیریاں وغیرہ نظر اچھنیاں ہوسن اس سونے نی۔ بہت بڑا یہ بزنس ہے۔ اتھوں جیڑی ریت نکلنی، بہت ہی اچھی ریت نکلنی ہے۔ اسی کافی پسند کیتا جانا۔ اتھے علاقے جیڑی ریت استعمال ہونی، اسے ڈیم نی ریت استعمال ہونی ہے۔ تے باقی اس جگہ نی، اس بوہڑ نے ارد گرد کیڑیاں دو خاص چیزاں ہیں، او تساں کی چیک کراساں، جیڑیاں باقیاں بوہڑاں نے اگے اساں پچھے نہیں سن تکیاں، اس بوہڑ نے اساں کی ارد گرد او نظر آئی ہے۔ تو یقیناً او تساں کی پسند ایسی، تساں اس نا ویٹ کرنا، اساں چیک کرانا ہے اس بیک کیمرے پر۔ جی ماڑے دوستو، خاص چیز اے آ، اگر اسی تساں غور نال تکو، اے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، مسجد ہے ایک، اس نی یہ چھوٹی سی دروازی اور اگے صفاں اتھا دو ک ڈڑی جنیاں تے تقریباً ماڑے خیال اچ 10 بندے تے آسانی نال اتھا نماز وغیرہ پڑھی سکنے۔ اے اس نی چار دیواری تے اے تساں پچھے تکو، اے کچی جگہ، اے او روڈ۔ تے اے کیاں اتھا مسجد بنائی گئی ہے؟ تے اس وجہ سے بنائی گئی ہے تاکہ اتھوں جیڑے مسافر گزرنے، اگر نماز نا ٹائم ہون، او اتھا نماز وغیرہ پڑھی سکن۔ تاکہ انہاں کی کسے پریشانی وغیرہ نا سامنا نہ کرنا پے، اتھا آسانی نال جا نماز اگر وقت ہوئے تو اتھا نماز وغیرہ وی پڑھی سکن۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکی ہے مسجد، چھوٹی سی مسجد، غریباں نی مسجد، اتھا جیڑا وی غریب امیر گزرے تو اتھا نماز پڑھی سکنا ہے۔ جیسا کہ تساں کی دسیا سی، اتھا نال روڈ لگنی ہے۔ اے جیڑی منگلا ڈیم ہے، او اس نال ملنی ہے۔ پار پنجاب ہے، تے رار آزاد کشمیر ہے۔ جیڑے اتھا مسافر جانے نا رار پار ہونے کشتیاں نے ذریعے کافی، کیاں کہ اتھا ایریے جیڑے نا، او کافی دور پینے جبر، انہاں کے، او پھر اتھا اچھنے شاپنگ وغیرہ کرنے آستے یا ہور کوئی چیزاں جیڑیاں انہاں نی ضرورت نیاں ہونیاں روزمرہ، او اتھوں کنے خادم آباد، تو پھر اس راستے اچھنے، یہی راستہ استعمال کرنے تو پھر اگر انہاں کی نماز نا ٹائم ہوئی جائے، تاں اگر انہاں آرام کرنا ہے تاں پھر اتھا اس مسجد وغیرہ چ نماز نا ٹائم ہے تاں نماز وی پڑھی سکنے۔ اور اس جگہ پر ایک ہور خاص گل اے ہے، اگر تساں تکو تے تساں کی اتھا ایک مٹکا وی پیا ہوا نظر اچھنا ہوسی، پیا ہوا تے نہیں ہے، لگا ہوا اتھا نصب ہویا ہوا۔ اس طرح تساں اگر تکو تے سیفٹی وغیرہ بنی وی ہے، تے اندر ریت پئی وی ہے، نال بوتلاں شوتلاں پیاں، تے پانی وغیرہ نا بندوبست وی ہے۔ اگر کوئی مسافر وغیرہ پانی پینا چاہے تو پانی اتھا روز صبح نے ٹائم جیڑا نا، او اسی ڈالیا جانا پانی، تو اتھوں پانی وغیرہ پی سکنا۔ اور اگر وضو وغیرہ کرنا چاہنا تو او اس پانی نال وضو وغیرہ وی کری سکنے، تاکہ گلاس وغیرہ یا کوئی چیزاں پیاں ہویاں جس نال او وضو وغیرہ وی کری سکنا ہے، پھر جائی تے نماز وغیرہ وی پڑھی سکنا ہے۔ اور اس بوہڑ نال صرف وہ پکی جگہ اپر نہیں سیفٹی اس نی بنائی گئی ہے یا وہ بہنے نی جگہ نہیں بنائی گئی، اس نے ارد گرد اگر تکو تساں، بٹیاں نے وی نا پلیار دتا ہوا ہے تاکہ اس نی جگہ وغیرہ رڑھے نہ، تاکہ بوہڑ محفوظ رہے، اگے پچھے نہ لگی جائے، تاکہ ڈیمیج وغیرہ نہ ہوئے۔ پھر وی تھوڑی بہت کمزور پئی گئی ہے، کیونکہ عمر اس نی ہوئی گئی ہے کافی۔ لوکاں نی اس کافی خدمت کیتی۔ اگر اور تساں اگے پچھے تکو، تاں تساں کی جڑا سبزہ سبزہ نظر آئی رہیا سی، اے کہہ اے؟ اے اے بیکر۔ اگر اس سائیڈ تساں تکو، پہاڑی نما وی چیز بنتی ہوئی ہے۔ اگر اتھا تساں تکو، تاں تساں کی بٹے وغیرہ وی نظر اچھنے۔ اتھا جڑے کثرت نال پائے جانے، کیڑا؟ چنچر بٹا، چنچر بٹا، اتھا گول بٹا، پکا بٹا اتھا بہوں پایا جانا، جڑی روڈاں وغیرہ چ وی استعمال ہونا، کٹی تے بہیا جانا۔ کئی تاں مکاناں وچ بھری شوڑنے اس بٹے کی، تاکہ اور کوئی چیز بھرنے، مٹی ضرورت نہ پے، بٹیاں وچ بھری شوڑو، تاکہ فرش جڑا پکا ہوئی جائے۔ اس اگر فرشاں نال بجری شجری وی بننی ہے، کافی اے جہاں بٹا جڑا نا کم اچھنا ہے۔ اس بٹے نال کافی کم کیتے جانے۔ کچھ کم تاں ایسے نا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ انہاں نے جڑے مکان وغیرہ وی بنائے جانے نا بٹیاں نال۔ میں ہن اس روڈا پئی چکے ہاں، بلکہ پرتنا جائی رہیا، بورڈ تساں کی نظر اچھنی ہوسی، میں نیچے جائی رہیا۔ تے اے روڈ تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، کچی ہے۔ پہلی حالتاں سوں کافی بہتر ہے، کہ اس وچ جڑے بٹے شٹے ہونے سن نا بڑے چنچر، او اس ویلے ختم ہوئی چکے۔ صفائی وغیرہ کیتی گئی، اس نے پر خاکہ شاکہ بہیا گیا، تے نال ٹریکٹر شریکٹر گزرنے رہے، تے پھر انہاں وی اپنا راستہ جڑا ہے او بنانا ہونا ہے، تاکہ ٹریکٹر جڑا نا نیچے تے اپر جڑا اچھے، او آسانی نال چلی سکے۔ اگر اس ارد گرد اس رستے نے تساں تکو، تے تساں کی جنگل نظر آئی جاسی، اس نے سینٹر چ روڈ گزری رہی، تے بڑی سہانی لگی رہی ہے۔ اگر اس گرد تساں تکو، سبزہ اس ویلے سکا، کیونکہ دھپ جڑی پینی ہے، او بڑی سخت پینی ہے۔ اج بارش ہوسی ہے انشاءاللہ۔ تے ساڈا ہن تساں تکو بیکر، ٹالیاں، تمن، جڑے جڑے اتھے درخت اگے پچھے نہیں سن تکے، او اتھے اج نظر ایسن تساں کی۔ اور اس بعد گھاہ جڑا ہے نا سکیا ہوا، او وی بڑا ہی سوہنا لگی رہیا ہے۔ جیسا کہ پہلے تساں کی دسیا سی، اتھے ڈیم وغیرہ وی ہے، تساں کی پار نظر اچھنا ہوسی ہے ڈیم پانی، اس نال تے پار تساں جڑے پہاڑ نظر اچھنے پے سن، او خطہ پٹھوار پنجاب نے پہاڑ ہے۔ تے اس نے کافی ایریا وغیرہ لگنے، گراں لگنے اتھے۔ باقی ارد گرد تساں تکو تے تساں کی کافی سبزہ وغیرہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے گرنڈیاں نا۔ تے اس گرنڈیاں نا وی اس ویلے پھل لگی چکے، جسا گرنڈا لگسی، پکسی، تے تساں کی گرنڈا پھر کھائی تے دساں وی، اس نال خون کسا بننا ہے، او تساں کی دساں، او نال دودھ کسا دینا ہے، او اس نال تساں کی دساں۔ اتھا کیاں کہ جنگلی درخت جڑے پائے جانے، جنگلی میوے کافی پائے جانے، او کھانے وی چاہینے، تاکہ جڑا نا ہاضمہ جڑا ساڑا ہے، او ٹھیک رہے۔ تے بنتے ساڑے لوکاں واسطے، دیسیاں لوکاں واسطے، تاکہ او انہاں کی کھان تے انجوائے کرن۔ اس جگہ نی جڑی خاص گل ہے نا، او اے ہے کہ اتھے سروٹ وی پایا جانا، اتھوں سروٹ تساں کھڑو، تے گھاہ شاہ بہاریاں مارو، تے مانجے تساں کی بھننے دی ضرورت نہیں، کہ مانجا ہوئی جانا بھارا، تے ہتھے ہوئی جانا، بلکہ بانہہ جڑی ہوئی جانا درد، تساں اتھوں بہاریاں کھڑو، سروٹ وغیرہ وی ہے، اس ویلے ڈنگراں تے کھادا، کیونکہ ڈنگر اس ویلے کھلے ہوئے، تے انہاں کھادا، تے تساں جس طرح سیزن اچھنا نا، تریا مہینہ، تے تساں اتھے اچھو، سروٹ وی کپو، بہاریاں شاریاں بناؤ، تے کھلے جھاڑو شاڑو لاؤ گھراں وچ، تاکہ جڑے تساں گھر آلے نا، او وی خوش ہوئی جان، کتنا صاف ستھرا ساڑا گھر ہے۔ جی ماڑے دوستو، سبھاں سوں خاص گل تے جڑی اس جگہ نی اے ہے کہ اتھے کرکٹ گراؤنڈ وی ہے، بہت بڑا سٹیڈیم ہے اتھے کرکٹ نا، تے اتھے کافی فٹ بال وغیرہ وی، باقی کھیل وی اتھے ہونے، تے اتھے اپر تکو تے والی بال وی کھیلیا جائی رہیا۔ تے اتھے مطلب گراؤنڈ وغیرہ وی ہے، جیہڑے باقی ایریاں چ اس طرح نے گراؤنڈ نہیں ہے، کیونکہ علاقہ جیہڑا نا کافی میدانی ہے، کھلا ہے۔ تے اتھے کرکٹ وغیرہ نے ٹورنامنٹ وغیرہ ہونے، تے ہن کافی 2 سال ہوئی گئے ٹورنامنٹ نہیں ہوئے اس طرح نے۔ تے کیونکہ اتھے پچھلی واری ٹورنامنٹ ہویا سی ہے، تے موٹر سائیکل جیہڑا سی او انعام سی ہے۔ کافی ٹیماں اتھے پاکستان سوں، کشمیر نیاں کافی ٹیماں جیہڑیاں اتھے حصہ گھنیاں آئیاں۔ اس ویلے ہن شام نا ٹائم ہوئی چکیا ہے، تے نہیرا وی پئی چکیا ہے، تے اساں وی گھر جانا ہے۔ تے ساہ وغیرہ وی کافی چڑھی گیا ہے۔ تے اس ویلے ہن بولن وی نہیں ہونا ہے، بولن تے پہلے وی کون سی ہونا، چلو ہن وی کون بولن ہونا۔ تے اتھوں اگر تکو ریت نے ڈھیر، ادھر تکو مٹی نے ڈھیر، تے بٹیاں نے ڈھیر، اے مسجد، تے اے بور، اس نے نال مٹکا، تے ادھر تکو جنگل، تے صرف پھلائیاں نا جنگل نہیں، اس وچ سارے جیہڑے درخت نا، او مکس ہے، پھلائی، اس تو بعد ٹالی، تمن، بیکر اور ککر، جیہڑے جیہڑے درخت آئے نا، اس وچ سارے مکس ہے۔ اگر تساں وزٹ کرنا، تساں انکر آئی جاؤ مین روڈ پر، تے اے بورڈ تساں ملسی، اس بورڈ سوں نیچے جاؤ، تے کھبے ہتھا تساں جنگل، سدھا تساں کی منگلا ڈیم، تے کھبے ہتھا بس سروٹ، بہاریاں وی کپو، تے گھر جھاڑو مارو، تے گھر آلیاں خدمت کرو۔ تے تساں کولوں ہن گھنساں اجازت اس دعا نال کہ تساں نی خدمت اسی طرح نئی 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 ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تے اسے طرح تساں واچ کرنے رہے ویڈیو کی۔ تے تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔